Hi, mathiutu chunwibo nsuan gu wish thiukhai ye. Aliuniu kung chakhuang thiujiu bambo aliu Liangmai kakengminiu da simak bamne. Chiudi thainai J S Dreamer gu YouTube channel ga patu adao khainijiu agunjiu khunjiu bamme. Chalungsajiu pazan di pakhai hai nguikhai khelo, pazan niusai Million pa haise chalungsajiu kawang taokhai lujiu pakhuga question kasiam niu khaine, aliu Liangmai leng palung di tang chap bamlo khatdi thiu bamlo chiusen thiu ni si mirabo-e. Welcome, bro. Thank you, thank you. Leng lung thiujiu chalui lyrics thiujiu nang raopadbo si kengjiu di raopad khai bamme, chiudi release kamra wajiu di kamkhai cha. Sisai sujiu, sika nangniu lyrics raopadbo aliu Liangmai gu album ga cha, popular di thiu mibo lui nangniu raopadbo ga cha, nangniu subtitle thiujiu raopad khai kamibo ga popular thiu kasangse delui ralo. Chalui wajiu rao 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 wangde chiudi, tosi, wipi, wipi bani thiubo lui jiu. Nangleng, nangleng chiuse. I sika subtitle rao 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 khai bide. Siniu popular thiu sangde. Silui si cha. Yo. Dinlanjiu idi sika oja khat thiujiu idi perform thiukhai ye. Silui si. Nagu acting jiu mawi chang mawi ne. Thank you, thank you, bro. Chiluniu, silui ga popular thiu mine, nangniu di subtitle di or everything, chalui di khat khat di cha, nangniu kamkhai bide, sise aliu Liangmai leng nang kaju tiujiu kam di kamkhai de, thank you e. Tu, thank you for something khai ye. Thank you. Aliu Liangmai leng khat thiujiu as a writer cha, nang chalui wajiu di masing pamne, sikasi inun tumniu khai kanibra, nang, yo, kakengmira love song ga nang writer thiujiu love song ra wajiu masing pamne cha, chiudi gospel ga di nang masing pakhaibo bamma di chiulo. Yo, love song ni i rao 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 di chiu. Te gospel lui tade. Khatni ra i translation kamkhai bamme. Lianglui ni Riwang lu ni a. Lianglui ni Riwang ni English kani translate kamkhai lu chiubo chalui ni sum lui kamkhai ni bamme. Haisi na aliu Liangmai. Chiura, ai changam kam bam si, idi church kadi changam kam bam jiu. Chiujiu, love song rao ni jiu, ai gospel makge chiu, mai kam ning mai di bamme chiu jiu. Sikumai di bamme. Sisi ni. Just, haira abo patient di bam. Di tamtam wa, changam kam di keng bam chiu, chiura. I love song rao ni jiu, i sara tu si makge. Chiu wa di makge chiu jiu. Sira mjiu we. Chiura, apui pi mai ka tamtam wa ning ji halo jiu. I love song rao di jiu, i sara tu si makge, chiu wa mai chiu. Love song ni rao rabo, gospel di rao rabo. Haira khiangna. Film production ga wangbo chiu jiu. Film ni ngao khai mine. Yo, sira, chiu ni di ni ngao khalakge, pasi gospel di, love song di, mathiu ne. According to the demand. Okay, according to the demand kam bamme pasi palung thiu kachang khao e. Chiudi one way. Nakang khatdi phangbo. Yo, aliu Liangmai ra khoi, Dingwang na sara producer haise rakam sense lan kengjiu, aliu film, like, movie ga di, album ga di, aliuniu malum khai maise, aliuniu after shooting cha, shooting loilu tadi tu, aliutu, aliuniu chariu khai kamibo, si aliu leng, aliu phi jeng sira, pikhai ngam makhai ye, haise main thiujiu aliu Liangmai suanchang suan makhai ye, siniu aliuniu need thiura, aliuniu tuhoi tuhoi need thiura, aliu producer, saokummai, sense lan thinmai, aliu leng sacrifice thiukhai suimai, aliu leng producer thiukhai suimai tu aliu need thiu-e chiuse, agu side laniu humble request thiujiu dinkhai ye, chalungsajiu aliu Liangmai di, maitu hatang lura leng, changam haise kamkhe chiudi dinkhai ye. Okay, bro. Yo, dinbam kumjiu nang gospel lui di, love song di, aliu Liangmai leng thiujiu nang lung thiujiu as a writer cha, nangniu chalui kakeng di masing pad khaijiu bamme, sigase nang gospel gadi chalui ni sumra kangkhai mine chiu, mathiu ni di si bamme, sijeng gasuniu, nang sigase nachun gu tiang gu chiura mine, gospel leng chun gu tiang ma or love song leng chun gu tiang lo haise khat tingkha lo. Ya, khat ladi, au chun gu tiang ma chiu, mansu makge. Mai gu, mainiu, ide kamsi di ma chiu. Chiu tadi, mainiu hai kamkhai lu, kamkhai lu, chiu ga ira kambai. Yo, yo. Sira chiu mainiu church maidungniu di patu thinpiujiu bamme, khatdi lakge aliu film forum maidungniu di patu thinpiujiu bamme. Haiside. Aliu Liangmai niu khangkhat khania kamsi ma didi kampaiboga aliu khatniu khattu appreciate thiujiu, khatniu khattu kachu khaijiu, ju khang masra aliu Liangmai haise. Tuhoi film forum link pakhai bamme chiu tadi tu matha ku ganiu maitu ha tang makjiu, matha kujiu ha mira gu pazai di bamme. Siniu aliu gu chalui gu writer di bamme, pa haise chalui wajiu di kampai khai mi mai ye, thani aliuniu agu right side ga tabam haise chamai haise, chalui aliu Liangmai leng palung thiu kachangbo, chalui ga pachun gu kachangbo, writer khangkhat le chiu haise mathiutu madu khai ye. Chiu, thank you de, bro. Tu thane, adao khai haise. Pagu karai ga, self introduce thiukhai mine, pazan sai Million, cha. Million chiu-e, pa haise tuhoi i patu question niu khai kani siniu, pase chalui gu ga writer khatdi thiubam saisuijiu, pagu qualification viewers maidungniu di sikhai ni bamne. Siniu pagu qualification, pagu lifestyle, haise di chiu bamlo. I niu khai kani. Niu khai lo. Qualification sai Master in Economics. Mai mathiu ni di nagu qualification si si mide, siniu na tuhoi tuhoi di nga kaman lo. Tuhoi tuhoi si, i si exam ni tha bamme, exam tan tambo like SSC gu or Manipur exam tan tambo ni tha bam chiu. Okay. Di another aya khangma khat thiu sai chiu, abo income ni thiuma dollar sai chiu. Ni gari di thine ni income ni tan bam. Okay, thank you. Okay, bro. Tu question kam niu khat ne. Akhangmai khat thiujiu, nagu girlfriend bam ma? Girlfriend bamme, yo. Nagu girlfriend si saora mailo, pazan dinkhai si ma di chiulo. Pazan, chiude param de, chiude dinsai, dinkum ne, chiu. Okay. Chiudi na Longdung Sport tad sikum mai ra we. Yeah. Pasi, women of the player khat, chiudi daojiu pu boyfriend bambo-e di nikhai mi pui sine. Oh, ni liu ni si. Ni liu ra phiu lo. Okay, okay. Sira mathiu di si bamrabo-e, Longdung Sports ga khangmaidung mathiu ra si bamrabo-e, chiudi katam mai si ma bam tadi tu pasai niu si wang rabo-e, bro gu girlfriend se. Chiujiu ka next question se, na nagu girlfriend bam ne, nagu already girlfriend bam saisuijiu, nang kalek thiura 2000 dijiu wa thiu ne chiu maning bamlo? After 3 or 4 years. Chiusai, 2025, 2028, 29, kum gura ngao thiu mi di mine. Okay. Alakge, aliu maidung niu di nagu age si, si khatni mai di keng bamme, nagu age si chalungsa di khat la. Yes, ra tu ra din dao lakge. Okay. Nagu details di mathiu si mine. Aliu Liangmai rong ra nang di tu paman kakungmai khat thiu bamme. Khat thiujiu bamme sijengniu nang hai aliu Liangmai leng jengniu nang lung thiujiu changam de kamkhai gulo chiujiu i khulasun humble request thiujiu kamkhai ye, dinkhai ye, siniu, nang aliu Liangmai leng jengniu siniu nang sacrifice di thiukhai khelo, mai mathiu ni di si mine, pagu details si, siniu, pa se aliu Liangmai leng palung thiu kachangbo mai khangkhat le, sijengniu kanam kachang maga, aliu Liangmai khat thiujiu, hakum mai se paman kakung ye chiubo se i akhu laniu dinpad khai ye, thane iniu patu question interview lukhaijiu kabambo, iniu kungjiu lungsajiu bambo, chakhuang thiujiu kabambo, agu brother, pazan niu dinsai nisai, Million, cha, haise aliu Liangmai, kating kana mai mathiuniu mangai sui makge, pa haise aliu Liangmai leng jengniu palung thiujiu, chalui wajiu khai masing pajiu, kamjiu kabambo aliu gu, chakhuang thiuwibo aliu gu, Million haise thainai interview patu lukhai-e, mathiutu thank you-e. Na, naringtingga aliu Liangmai leng chapkhaijiu khatdi aliu Liangmai leng jeng siniu sacrifice thiukhaijiu nang changam haise padon padon thiujiudi kambo thiumilo khatdi narigadi Tingwang niu thoidam khaibo thiumilo. JS Dreamer gu YouTube channel ga ntu kukhaibo nangniu chunwijiu wangkhaibo jeng siniu tu thank you-e. Thank you, tu thank you haise pamran thiujiu thank you bamme aliu Liangmai mathiuniudi natu thainai. Ju si mine, nang haise saolo, nang haise dechiu mailo chiubose si mine. Kanam changga ntu haise thiukhaine, thank you-e. Wangkhai jeng siniu aliuniu patu invite thiukhaiboga paniu pachun wi wijiu wangjiu interview di lumuijiu lukhai mine. Sironna makjiu paleng kalen poina ditu aliu pikhai maksai aliu lung mak jeng siniu paleng pikhaine. Chalungsajiu aliu gu presentation se pikhai leng jeng siniu khuang khailo chapaise. Aliu traditional, Liangmai gu traditional muffler haise paleng pikhaine. Chalungsajiu chaphang khai khailo. Thank you-e, nangniu wangkhaijiu aliu gu JS Dreamer gu YouTube channel ga wangjiu interview lukhai jeng siniu. Thank you, thank you. Okay, sironna makjiu paleng paniu suine chalui masingbo khai khai kam bam tadi, hai iPhone haise paleng haise present pikhai-e. Dukan lu chiusai hainiu pikhaibo rambara aliu Liangmai leng palung thiujiu paniu chalui khai masing bamdi khai bam tadi, pageng ba pad suma paleng pageng bam suma chiujiu aliu JS Dreamer niu haise naleng pikhai-e. Chalungsajiu lukhailo iPhone haise. Thank you. Thank you. Thank you de. Thank you.